Јакшылар, нӧкӧрлӧр. Бӱгӱн баштапкы январь, 2023 јылдыҥ. Мен дезе спортом заниматься эдип јадым. Кӧрӧр, бу мында бажымда спортивный каска, очкилер, чымыл, тобрак машиналардаҥ кӧскӧ кирбезин деп. И мен слерге бӱгӱн дезе јаҥы јылдык настроение кӧдӱрип, нени куучындап ийерге санангам, не, солун, не. Озодо, 5,5 јыл кайра, бу ла бу тушта мен мында дезе ӧлӧҥди соктырткан болгом, не. Бу социальный ӧлӧҥ болор, не, салам. Бу келтейинде дезе сеткалар, салам. Оноҥ бу келтейинде одындар, не. Бу социально корулалбаган, коомой јаткан айалгада албатыга дезе Австрияныҥ јамылулары, анчада ла дезе Венаныҥ јанында, пригородто андый улус бар, уй-мал тудуп турган, койлор, эчкилер, вот, онойдо ок чочколор тудуп турган, аттарлу, вот ондый улуска, вот, бу ла ӧлӧҥнӧҥ ӱлеп турган булар, не, кӧрӧр. Ыраак эмес, не, бу. Прямо ло јанында, 20 километр, не, Венанаҥ, австрийский столицадаҥ. Оноҥ нези солун, не, кӧрӧр, кӧп ӧлӧҥ. Бу ла 5,5 јылдыҥ туркунына расходтолбогон, не. Тоолу ла ондо ряд ары келтейинеҥ ӱлелип калган, не. Бу нези керегинде куучындап јат, не? Австрия бойыныҥ албатызы керегинде, јаҥда турган улустар, не, уй-малды туткан крестьян-фермерлерге, ол ЛПХ эмес, не, личное подворьелӱ, не, садуга, не. А тоолу ондый улустар бар, уй-малды тудуп турган, не, садуга эмес, не, јӱк ле бойына, не. Вот ол улуска ӱлеп туру, не. А кемдерде уже јаан КХ, не, ол эмезе КФХ, ол ондый јаан ЛПХ-га тӱҥей, не. Вот олор бу мынаҥ социальный ӧлӧҥни аларга турган болзор, не, позвольте, аларга дезе, је, алыгар, но ол уже коммерческий баа болор, не. Нези башка, не, кӧрзӧр, албаты тӱреп, коомой айалгада там тӧмӧн тӱшпезин деп, не, албатыны јӧмӧп јат, не. Социальный ондый государство болор керек, не. А Россияда кӧрӧр кандый, Кан-Оозында, не, анчада ла, не. Мен депутат болгом. Кырлыктыҥ албатызы мени јаан јамыга кӧдӱрген, депутатка, не. Је оны, канай бис удурлашканыс јаҥда ол Байрышевтердиҥ бандазына, ол Мызиндерге, ол отдельный история, не. Ӧлӧҥ керегинде конкретно, не. Кырлыкта бойыныҥ резервный маневровый фонд до јок, не, квартираларлу, не. Онойдо ок дезе ӧлӧҥ ӱлеп турган да јер јок, не. И одын ӱлеп турган јери јок, не. Нези керегинде ол куучын, не? Бойымныҥ тӧрӧл јуртым керегинде сананып турум, не. Даже ыраак Австрияда, не. Кижи бодоор ундыгар деп, не. Јок, не, ундылбас, не. Ӧлӧҥлӧ албатыны сельхозкомитет, не, Кан-Оозында аймактыҥ, не, је эмди билбей турум, Кокушев башкартан администрациязы јерлештерди јӧмӧп турган ба, јок по деп, не. Кӧрзӧр, уже австрийский, немецкий тилде куучындап, уже алтайлап кӧндӱре куучындап туктурылып турум, не, кӧрӱнип турум болбойчы ба, тилимнеҥ, не, башкаланып турган, не, кижиниҥ диалект. Вот. Эмди кӧрӧр, не, ондо сельхозкомитет дезе озо баштап кредит алыгар деп те бар болгон, не, је ол Майковтыҥ ӧйинде, башкарган, не. Ол кредиттиҥ акчазыла туку Алтайский крайдаҥ, кайдаҥ, Солонешныйдаҥ салам, ӧлӧҥ аларга за наличку, не. Бир рулонныҥ баазы, эм билбей турум, 2500-теҥ ажып калды ба, јок по, не. А мында бесплатно, не. Представляете? И бӱдӱн мынай јадып јат, не, мынаҥ кем де уурданбай јат, не. Мында бир де мындый чеден јок. Мында сторож јок, не. И одыннаҥ кем де уурданбай туру, не. Вот ондый солун јер болор Австрия. «Австрийский алтаец 2» деп телеграм-канал бар, подписываться эдигер, анда солундарды слер кӧрӱп турарар, Австриялардыҥ, Улу Алтайдыҥ, вот, и онойдо ок Евросоюзтыҥ. Јакшы јӱрӱгер, јаан сапарларды мынайда ӱредигер, су-кадыкты кичееп туругар.